Ba zi felendrua ia da'a, tafondrondrongo acara Hadia Duria. Mira talifusö, goya somasi sa'ae mi ba zi talu ba zi ma'ökhö ia da'a, fariu falukha ita ba acara ni'omasi'öda andre, da'ö ba acara Hadia Duria. Tatu manö sa'ae fanötöna ma khöra talifusöda sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu ba zi ma'ökhö ia da'a, sehat-sehat manö ita talifusö, lö hadia zi tobali abula dödöda, mendrua manö sa'ae ya'ita sohalöŵö ba gödo, ba no sa'ae molombase ita, ba zi hauga ngaluo talifusö, börö göi me hari-hari besar khöra talifusöda kaum muslimin dan muslimat. Ba tawa'ö manö khöra, ena'ö manö göi lanikmati nasa hari Lebaran. Ba tatu manö, ba zi ma'ökhö andre tafuli zi mohalöŵö, si manö si to'ölö, ba fanötöna ma sehat-sehat manö ndra banuada, lö hadia zi tobali abula dödö. Da fao ita ba acara ni'omasi'öda andre, da'ö ba acara Hadia Duria. Khö ndra talifusö sedöna ba acara Hadia Duria andre sedöna fao si manö si to'ölö talifusö, ba böi olifu ba wamaehagö si sambua gamaedola, ba tola göi dania tabe'e si sambua sinunö, si tobali fondrara dödöda ba acara ni'omasi'öda andre. Ta'owai manö ndra banuada, samondrongo ya'ita ba siaran langsung, ya'ahowu fefu ira talifusöda, mendrua manö göi samondrongo ya'ita ba radio ba RRI Digital, ena'ö sehat-sehat manö ita ba zi ma'ökhö andre, ya'odo Yosi zi fao awömi, irugi dania ba zi felendrua aefa 45 menit waktu Indonesia Barat. Nah, ta'owai göi dalifusöda Feli, ya'ahowu manö talifusö, so göi Juli Harefa. Itete nasa Feri Swako, ya'ahowu manö ira talifusöda Asmara Talambanua. So göi Luna Zega, ya'ahowu Luna, Bapa Jenrata göi, ya'ahowu manö khöra talifusöda si fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö, tatema telepon ndra banuada. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu Tanö Niha, Kak. Ya'ahowu Tanö Niha talifusö, heza moroi da'a? Ya, moroi khö Sherlyn, Kak. Sherlyn, moroi? Moroi, Bu. Halo, ba talifusöda. Heza sehat ba? Sehat, Kak. Tatu manö sa'ae sehat da. Lau, haiwa'ö khöda. Sehat luar biasa. Amin. Amin. Haiwa'ö. Sindruhu talifusö, haiwa'ö. Uda amaedolagu da'e kae, ba lö baga-baga, imane. Na anau zua ba, na lataba zua ba anau. Ba lakhoi zua ba ebolo. Ya, ya ho. Eluahania da'ö Kak, na so mena da'ö ono khö gatua. Fagölö-gölö dödö. Ya, ya. Ba, hulö wa si manö da'ö gamaedolagu kae. Lau, bale ta'andrö saohagölö. Na ba ufaema wangowaigu, terutama bale ba u'owai kaka, saohagölö me no angkat telepongu. Saohagölö talifusö. Ba u'owai göi madogu Bang Victor. Ba u'owai göi gasa ba jawo. Lau. Owai göi gasa Kristo ba Lahewa Timur. Ba u'owai göi Bapak Pendeta ba Taman Doa. Lau. Ba Ina Helsi tiraya ba Gidö, u'owai ia. Ba itan ba Idanö Gawo, u'owai ia, foma Bapa Masada. Lau. Ai fefu-fefu manö wi kae. Lau. Ba si no gabung, ba si lö gabung, ba u'owai ira fefu göi, ba udara, ya'ahowu manö. Lau, bale saohagölö. Saohagölö, Kak. Ya'ahowu. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, si manö göi so Faris Fakho mege ya'ahowu kae, ya'ahowu Bang Zega. Hadia duriada Bang Zega, Marco göi ya'ahowu, ya'ahowu Asma Talambanua. Helsa göi ya'ahowu manö talifusöda Helsa. Iya, so göi talifusöda Om Perizai, ya'ahowu, fa'ema wangowaigu khöra mamagu, moroi ba lewo mbanua Nias Indu kaka, semoga mamaku sehat selalu, lau bale saohagölö, Sonia Sagulö göi ya'ahowu, moroi ba Riau, Bagus, ya'ahowu, talifusöda Bagus. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu? Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu, talifusöda, hadia duriada? Ola sisa. Lau, bale ta'andrö saohagölö. Heza moroi da? Moroi ba Hili Godu da Ina Nurnano. Moroi ba Hili Godu. Lau ba talifusö haiwa'ö. Mane-mane kana dala jatuh ba tusau jibe bula atu abena wani wa'ö. Ya, iya ho. Eluahania da'ö. Mena tawa ni wa'ö da ba tangi rai ga'u ana fagöna ba na lö. Sindruhu talifusö. Hulö si mane da'ö geluahania khögu Kak. Lau bale ta'andrö saohagölö. Ha tola ufa'ema wangowaigu? Hana wa tebai talifusö, tola, hau kesiai andre. Bekako oleh saohagölö, no angkat telepon dulu. Saohagölö talifusö, saohagölö. Ba, to ania mege si fodau ba. Talifusöda Serlin mege. Bukan mana ya masih malu kuat deh. Lau. To ba pepedre tabata mandoa. Sudah aku kawata di babadoro. Lau. Cek ha. Hau-hau gua drau guna nomo menamu ya babaloa. Lau. Kiri batas buah nama iya drau ku. Bes-bes mana bisa. Lau. Kalau nggak salah aku menaka. Ada lagu-lagunya ada nasi. Tabu Yunani, moroi khö Mona Lisa Zeluhu. Tabu Yunani. Heeh. Lau. Terus gimana tahu beka, ya'ahowu. Lau, bale ta'andrö saohagölö talifusö, ya'ahowu. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö itete nasa so dalifusöda, nasa so telepon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu, talifusöda haniha da'a? Talifusöda ba Soli ka, Kak, ku. Sudi, esa Sudi, lö moteu khöda murus to ba da'a ba? No mendung manö bekai? No mendung manö börö mau tarai da murus to bö samenewi ba moteu ba da'a khöda. Moteu, iya mau tarai ka. Moroi ba lele wau talifusö. Ai ka, ita tarai aku main na motor manö. Ba lau bale. Falukha ita dania hari Sabtu fena ada fuli manga muli ga dania. Nah, lau maka. Lau. Kemai dah lah ka gula. Haiwa. Mane ka ura kita ibu bahar na bisa untuk kawan bahar bala inilah. Ya, iya. Yohani abu kaini ayah abu saya. Nama iku kala na pende bamu sisi sisi. Ya. Bahasa lo kau bahasa, calo kena. Lo yang nyerai ke lo itu dulu dah. Biasanya keluhannya apa kagoi? Lau. Pai mulai-mulai ku ka. Tola. Sasana kakak ke saohagölö lah mana saja teleponku. Setengah mas terus, kakak selfie, kakak kaya tu badana, nama suka selfie, cluster lima media tu masuk, masa sedang bikin mana lira, masuk ke pasar, kakak, masa pendeta, tani, kaseti. Mafefu-fefu manö wö ikai uwe manö ura banci lalo di jajaran tutura. Ada kebasi ini mas tawana ka? Tabe manö dania zinunö soba da'a ba. Wah, oke ka. Mula semana ka gu, ya'ahowu. Lau bale saohagölö, ya'ahowu. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tabina segina teken ira talifusöda, so göi ba da'a dalifusöda abang haniha da'a dania da'a. Saohagölö manö Bange, no fao ndra'ugö ba acara ni'omasi'öda andre. Iŵa'ö ba da'a dalifusöda Aris Nduru göi ya'ahowu, manö Aris, Papa Gilbert, Wince Waruwu, so nasa Witness, Farel Zebua, hewisa duriada Farel, na sehat-sehat manö. Tatu manö, ta so nasa Mira Lase, ya'ahowu Mira Lase, Zep göi ya'ahowu, talifusöda Zep, Bang Talabu, ya'ahowu manö Bang Talabu, Lawölö göi ya'ahowu, talifusöda Lawölö, ya, abang da'a göi Bang manö Bang, ya'ahowu Bange, me no fao ba acara TBD lau, ya'ahowu Kak Yose, fa'ema wangowaigu khö Akhi Putra Waruwu ba Karpotek HI ba Tosa'e fa sekitar ma'ifu. Lau bale saohagölö. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, so göi BM, ya'ahowu talifusöda BM, Denius, ya'ahowu kaka, ya'ahowu Joni Zai göi, hewisa duriada Joni. Itete nasa so ba da'a dalifusöda. Timiu göi, ya'ahowu manö talifusöda, me no fao ba acara andre. Markus Zai Ulugawo, ya'ahowu ka, salam kenal moroi ba Padang Pariaman, u'owai manö Nono Niha, lau saohagölö talifusö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Petrus Gulö göi, Meom, ya'ahowu talifusöda Bang Zai, wah, Bang Zai. Saohagölö Bang Zai, me no fao ba acara andre, ya'ahowu Yosi, ya'ahowu Bang Zai. Suri Zenrata, ya'ahowu ka, ma'owai ndra mamagu si so ba Nias. Semoga sehat-sehat manö ira ka, moroi khö Suri Zenrata. Lau bale Suri saohagölö, Kliwon Junior göi, ya'ahowu Kliwon. Masa Zai göi, hewisa duriada Masa Zai. Itete nasa so Oktober Harefa. Iŵa'ö ba da'a, ifa'ema wangowainia ba keluarga ba Danö Niha, lau ba le saohagölö talifusö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. So göi Triloli, ya'ahowu Triloli Joni Zai göi, heza duriada Joni. Itete nasa so dalifusöda Rizal, Rizal, ya'ahowu manö, me no fao ba acara andre. So göi Mom Smeldia. Oi, lau ba le saohagölö talifusö. Si fao-fao manö dödöda ba acara ni'omasi'öda andre. Tabe manö nasa göi nö tökö ndra talifusöda sedöna fao ba acara andre. OTG göi, ya'ahowu talifusöda OTG. Sejati Sarumaha, ya'ahowu Sejati Sarumaha, uhuy, ya'ahowu Anak Rantau göi, ya'ahowu fefu, ya'ahowu talifusöda Anak Rantau. Nah, so göi John Zai. Sehat kaka, lau ba le ta'andrö saohagölö. Amoni'ö Zai göi, ya'ahowu talifusöda Amoni'ö Zai. Mei Bate'e göi, ya'ahowu kaka, ya'ahowu Sejati Sarumaha, ya'ahowu moroi ba Riau ka. Lau ba le ta'andrö saohagölö. Lau tamane wa datatema telefon. Halo, ya'ahowu. Yah, no awai atö da'ö mege talifusö, telefon mbanuada andre, hana wa si mane da'ö. Lau, so göi Ama Peni, ba da'a Ama Peni, talifusöda talu mbanuada, ya'ahowu ka, hadia duria, futa khöda lagu Ono Zibaya Talu, tola mafa'ohe wangowaima khö ga'ama sa'a ba zawö, Ama Fardan, talifusöda Ina Cindi, Serlin, Ina Nova, Bapa Pendeta, ba si manö göi owai mbanuama si so ba Gidö Sebua, awai niŵa'ögu he, ya'ahowu. Lau ba le saohagölö talifusö, ya'ahowu. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Mei Bate'e göi, ya'ahowu manö talifusöda Mei Bate'e. Sejati Sarumaha, moroi ba Riau mege noa, ya'ahowu. Denius, ya'ahowu ka ya'odo Denius Yebua Bawangö, futa khöda lagu Lau Mofanö Wö Akhi. Lau ba le nakhi, saohagölö, ya'ahowu kaka, ufa'ema wangowaigu khö ndra mamagu kaka si so ba Ulugawo. Saohagölö talifusö, Kaka Sulung göi, no tohare Kaka Sulung, ya'ahowu Kaka Sulung. Kliwong Junior, futa khöda lagu judul Fa'omasi Sahöbu ciptaan Tice Halawa. Oh, serta ya'ahowu Mei Bate'e, Santi, so göi Midar Bu'ulölö. Heza manö duriada talifusöda e, Mom Smeldia göi, ya'ahowu manö talifusöda Mom Smeldia. Tatema telefon. Halo, ya'ahowu. Halo, Kak. Ya'ahowu, talifusö, heza moroi da? Moroi Laoli. Oh, Laoli, moroi? Babuluka. Ba? Moroi Babuluka. Babuluka. Lau ba talifusö, ha iŵa'ö ba da'a nakhi? Kalau halo gamai dola. Ya, iya, ha iŵa'ö gamaedolania. Saya wa idanö isun salah. He la'ewa nidanö ifuli fahalö-halö, lau hadia göi lohenia akhigu. E, mane dök kayo si. Ka udah kita talifusö bahasa Ra'as isun sahu. Sindruhu da talifusö. Lau so nasa zina Lau, so nasa zinangela fahiagö? Sono fa ese, yang baik. Lau ba le talifusöda. Tola le hana ba tebai da'ö. Hadia sia da'ö. Uwa baik la sibayagu moroi Pekanbaru. Ya, ira nama afefu. Lau. Uwa, da'ö kakena widri. Ira kafice. Iya. Ama kena Peni. Lau. Ah, ruli seweno talau khöda lagu. Lau ba le talifusö, na ba tebai andre? Judulnya Menaka, Lama Fanaki. Lau. Nah. Saohagölö göi, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Itete nasa so ba da'a dalifusöda Anak Rantau, oh, iŵa'ö ba da'a, oh, böi manö acara ni'omasi'öda, na ya'odo Yobedi Gulö, oh, kayo si Yolifu Manga. Lau ba le saohagölö, talifusöda Yobedi. Santi, ya'ahowu Bestalulu ka, ya'ahowu manö talifusöda Santi. So nasa Amol Bate'e, ya'ahowu ka Salve. Pace Ebene iŵa'ö, ufa'ema wangowaigu khö ndra mama ba kampung. Lö manö aktif HP-ra, lau ba le. Saohagölö talifusö. Me no fao ba acara Hadia Duria khöda Bestalulu ba zima'ökhö ia da'a andre. Lau tatohugö nasa wanema telefon. Halo, ya'ahowu. Ya Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda, heza duriada. Ira sike kidera te gadana bau, bau runa ya, Pak. Ba? Bahuruna mote. Oh, talifusöda Ama Nofi, Ama Nofi. No fö, ba huru na moteu ba da'ö, ba san no ifalua ya'ugö ya. Ah, sudah bada ama ya. Lau, haiwa. Ama dua bala baga-baga, Bu. Lau, bale haiwa. Kalau kena bulu lego, Bapak Justi, ba kalau kena bulu go, Bapak Singa, san. Ya, iya. Ingana daun, bisa talifusöda, bahai tahu juga, aku di Fahu. Ya, iya. Sama ada pasar ada, udah pasar ada, udah rasa tahu kira, rasa dapat tujuh. Ya, iya. Ba tola tafaisi to sa'ae. Ha, na ba tebai tola. Ba so gel wa bu, kan wang ko telepon. Ah, kalau kita pa, hanya di sabu dan di Serli muriba, aja semuridan. Oh, hezo so mege bano dalifusöda, tatema manö wa Serli nia ba. Nah, tahu yang mana lagi lalu. Ini mana juga pendeta muriba sama dengan. Ini hana ba lö sesuai ba khöda ba ya. Tahu kami ngadana. Lau. Ah, mula mana di muriba ini baru. Lagi nak sindi murun suba nusara. Ya, dah apa tahu kira, ya khöda baju nusara. Tahu yang mana yuk? Lau. Apa lo taruh lagi? Ada lagu-lagunya atau baga? Lagunia manö, böi olifu ita dalifusöda. Böi? Olifu ita dalifusöda. Böi olifu ita dalifusöda, lau? Oh, dari Rocky Lano ya? Oh, moroi khö Rocky, lau bale. Saohagölö e. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau, tatu manö, tabe'e na sengina tö khö ndra talifusöda so göi Marcela mege, ya'ahowu manö talifusöda Marcela. Mulyati göi, ya'ahowu talifusöda Anna, hadia duriada talifusöda Anna, Bang Zai, e ka, ufa'ema wangowaigu khö ndra mamagu, ra bapagu si so ba Danö Niha manö e ka, ba Ulu Gawo moroi khöda kaka. Lau bale saohagölö talifusöda Bang Zai da'e. Me no fao ba acara Hadia Duria andre. So nasa Aga Toys, acara Hadia Duria talifusöda, acara Hadia Duria e. Nah, tatu manö tabe'e na sengina tö khö ndra talifusöda nasa sedöna fao ba acara andre, so göi Juli, hewisa manö duriada talifusöda Juli, Yunus Lauli göi, ya'ahowu manö Yunus, Laia göi, ya'ahowu talifusöda Laia, Eben göi ya'ahowu, tola fa'ema wangowaima khö ndra talifusö moroi ba Ulu Gawo desa Fatödanö, lau bale e. Efar, ya'ahowu manö fefu mbanuada ni'omasi'ö da kaka e, tera-tera ba mbanuada Hili Dauli. Oh, Hili Dauli. Ya'ahowu talifusöda. Santi mege no da'a moroi khö Ina Arka Waruwu moroi ba Padang Lawas da'a, lau bale ya'ahowu dalifusöda e. Na sehat-sehat manö ita ba da'ö ka. Ya'ahowu ka e he ma. Seha manö he, lau bale ta'andrö saohagölö. Me no fao ba acara andre, salam moroi khö anak rantau Pekanbaru, ya'ahowu. Lau, tatu manö tabaso nasa zura dalifusöda, Desu Ar Waruwu, ya'ahowu ka, fa'ema wangowaigu khö ra mama Feldia ba Medan moroi khö bapa Feldia si so ba Palembang, lau saohagölö Pa Feldia, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre, Abang Sanoribu göi, ya'ahowu kaka e, ya'ahowu manö talifusöda e, me no fao ba acara andre, Yarianus Halgul, ya'ahowu ka, wowai abanggu ono bapa ama, Bapa Sa'a moroi ba desa Hili Warökha ka, lau bale saohagölö manö e, me no fao ba acara andre. Na tatohugö nasa, so dalifusöda Yiyi, ya'ahowu Tanö Niha, ya'odo moroi ba Alasa Nias Utara, lau Yiyi, saudara Isa göi. Ya'ahowu manö, saohagölö saudara Isa, me no fondrondrongo ita irugi ba ite-ite, ba irugi ba ebua, irugi iada'a. Kuli sawit, ya'ahowu kaka, ya'ahowu, me no fao ba acara andre, Feliaman göi, ya'ahowu kaka, ya'ahowu Beatus, wowai ra mama ba mbanua ya ka, desa Ono Nazara, lau bale ta'andrö saohagölö, da no wowai ndra satuada. Nah, tatu manö tabe'e na sengina tö khö ndra talifusöda si fao ba acara ni'omasi'öda andre. Esah na tafondrondrongo si sambua sinunö, haiwa ba da'a talifusö, so ba da'a zinunö ni'andrö-andrö da talifusöda, Hatö Faniasa. Ya zinunö nia da tafondrondrongo. Asönu dödögu na u'erönusi, lala wa'aurigu. Me hulö lefo-lefo mbongi lö auri, ba lö mate. Hana dasi manö wozua aurigu, lö ulahadia mbörö. Hadia tahi zatua tahi mbanua mazu, na ya wa'auri. Fa'atua-tua ba no amba me lö fozu zekolagu. Okhöta zatua no ase'e ba no ohe angi. Me so nasa zatua ba halöŵölögö ba wangodödögö. Arörö ba hufa-hufa ba moloi, urusi lö tatu. Alai ndra'o, alai, hana wasi manö. Me ulö munu dahi li'ura auri. Alai ndra'o, alai, lö sadödö nafö. Lö utaigö sa'ae satuagu. No aefa dömömi, no aefa noromi. Andrö faniasa khögu zalua. Asönu dödögu na u'erönusi, lala wa'aurigu. Me hulö lefo-lefo mbongi lö auri, ba lö mate. Awasi manö wozu wa'aurigu, lö ulahadia mbörö. Hadia tahi zatua tahi mbanua mazu, nahia wa'aurigu. Wa'atuatua manö ambö dele, wozu zekolagu. Khöta sato no asi ebano'i, ohe angi. Me so nasa zatua ba halöŵögö, ba wangodödögö. Arörö ba ufa-ufa ba woloi, turusi lö tatu. Lau ya'ami ira talifusö fefu, tatu manö tatohugö na sa'ae wa'ada ba acara ni'omasi'öda andre, da'ö ba acara Hadia Duria khöda Besto Lolo ba zi ma'ökhö iada'a na. Tabe'e gina tö khö ra banuada nasa sedöna mamaehagö gamaedolania khöda ba zi ma'ökhö andre, ba böi göi olifu ba wame'e geluahania talifusö. Lau tatohugö nasa wombaso sura ndra talifusöda, so ba da'a dalifusöda Yulius Göri. Ya'ahowu kaka, fa'ema wangowaigu khö ndra bapa Eben faoma dara Zebua, mibologö manö hadada'a. Mi fami hadada'a khönia lau bale. Saohagölö manö e, so nasa Faerlina Lase. Ya'ahowu zi talu luo kaka, ya'ahowu, fa'ema manö wangowaigu khö ndra kawan-kawan samondrongo ligu ba zi ma'ökhö andre, lau bale saohagölö manö e. Itete nasa so dalifusöda saudara Isa mege no, ya'ahowu ka. Salam sehat ka, lau bale. Ya'odo Ismail Giawa moroi ba Nias Selatan. Oh, uowai mbanuama ba Umbunasi. Saohagölö talifusö Surianto Zai. Heisa duriada talifusöda Kopi Pahit göi. Stefanus, ya'ahowu manö talifusöda Stefanus. Bang Zai, ya'ahowu manö Bang Zai, saohagölö Joni. Acara Hadia Duria da talifusöda, acarada ba zi ma'ökhö andre, Joni. Sendoro Aksesoris göi. Iya, iya, radioda talifusö, Pro 1 RRI Gunungsitoli, Stefanus. So göi Joni mege no, so göi ABG, ya'ahowu manö talifusöda ABG MPB göi. Ya'ahowu manö, Evi Giawa, ya'ahowu talifusöda Evi Tunggan, ya'ahowu, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Lauli, ya'ahowu ka, ya'ahowu, uowai ndra talifusöda ba Danö Niha, lau bale saohagölö, Lauli. Juni Waruwu göi, ya'ahowu manö talifusöda Juni Waruwu, Aris Lahagu. Nurui sagöi, Tunggu Pembalas göi. Ya'ahowu manö e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Tatohugö mana ma telepon, halo, ya'ahowu. Halo, Kak, ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda, hadia duriada? Duria si sökhi. Duria si sökhi le, ta'andrö saohagölö, heza moroi da'a? Ina Cindi da'a, Kak, moroi ba Nias Barat. Oh, talifusöda Ina Cindi. Lau talifusö Ina Cindi. Haiwa ba da'a talifusö? So gamaedolagu andre, Kak, ba lö baga-baga sibai. Lau, haiwa e. Imane wökha. Lagu nötö da'a na la'oro ita tasu'a-su'a wa'ondrata. Ya'ia hö. Eluahania da'ö, Kak, lö. Ba na fale halöŵöda tagölö-gölöigö tödöda na tola tababaya, na lö tobali fangaohada mangawuli. Ya'ia. Böi tadöfa-döfa manö börö ma tebai ita dania ba lau aya'i tödöya'i. Ya'ia sindruhu talifusö. Hulö zi manö geluahania wöya'i kai. Lau bale, ta'andrö saohagölö da'ö. Ba tola ufa'ema wangowaigu ba. Hana wa tebai, tola talifusö. Ba si oföna wö bale u'andrö saohagölö khö kakayo sine mai fazawa telefonku. Lau. Ba so Bapa Nofi-nomi gene ba u'owai manö ba zi ma'ökhö andre. Ba Mama Wirna. Lau. Ba Bapak Pendeta moroi ba Tamando'a, ba so göi Abang Eri. Ba so Mama Gifan. Lau. Ba fefu-fefu manö wöi ka nawöda si fao ba acara Hadia Duria andre khöda ba zi ma'ökhö ba u'owai manö ira fefu, he. Lau. Hulö zi manö wöya'i ka zinangea fa'ema. Ya'ahowu ka. Lau bale saohagölö e, ya'ahowu. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatumana tabe na sagi na tökhö ndra talifusöda ambö töra mato 10 menit tabe faoda ba acara Hadia Duria andre khöda talifusö. Tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo? Ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusöda, hadia duria? Ha? Hadia duria? Duria si sökhi. Duria si sökhi, ta'andrö saohagölö, heza moroi da'a? Oh, tidak moroi ba Tuhehoya. Tuhehoya, lau, haiwa gamaedolania? Afu seise la do ni geu na no bose tebai. Lau, hadia geluahania da'a? Geluahania da'a. Afu ide-ide la fa o danu na bose ba tebai. Ya'ia sindruhu da'ö, lau. Fa'ema wangowaigu ba. Hana wa tebai le, ha khö sia andre lafa'ema? Khö tata me tema telefogu. Saohagölö talifusöda. Khö nene si so ba Riau. Khö nene si so ba Lölömatua. Lau. Khöra tante si so ba Nalawö nia. Khöra Bapa Talu gu si so ba Bandung. Ba fefu si no fao baka ba RRI Gunungsitoli. Lau. Tolo bari khögu sinunö baka. Hadia sinunönia da'ö zi so dödöu? Biasa khögu da'a sinunö miti-miti. Miti-miti. Eh? Oh, lau. Lau, ya'ahowu, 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 tante. Ya'ahowu, saohagölö. Lau, tante. Saohagölö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö tabe'e nasa ginötö khö ndra talifusöda, sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö ya'ia da'a na. So göi dalifusöda, Ani Harefa, hewisa manö duriada Ani Harefa. So göi Fa Amarase Hia, hewisa manö dalifusöda Fa Amarase andre. Na sehat-sehat manö dalifusöda Fa Amarase iŵa'ö mege no. So göi, haniha dalifusöda andre HMPH. Saohagölö, no me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu zi ma'ökhö, Kak. Ya'ahowu zi ma'ökhö, talifusö, heza moroi da'a? Aki, ma Gani, ma Doro da'a. Gani, lau bale Gani, hewisa Gani. Sama dulu, Kak. Gamaedola, ya? Sehat, lau. Hewisa gamaedolania Gani. Nane gamaedola jatuh si motolo, Kak. Na esolo geu ba esolo baha. Teise geu ba teise baha. Geluahania kaka na so ndra gamahaita na so ndra gamahaita ba. Ta'ila ita baji-baji da zama-sama sana, bukan si tenga baji-baji da. Ya'ia hö. Aduh, na tola usaha na bang baji mah. Ha, na wa tebai talifusö. Kaka, senang ke telefonku, ya. Saohagölö. Au pe kaka ina no fao ya, hona jema kaka no si manö pan ba so gitu no gitu ba ini badal ire negara ini, kayor satu makan manus. Lau. So, sibayagu maponi dohona, ba ya molo ke dodo mi senga falo mega mau so, mai molo manö masa kuliah dania. Lau. So, sibayagu maka dohona, ba mo pera sibayagu manö dohona woi ba, mai molo manö masa kuliah mega ba balewa ba ya molo ke dodo mi soma. Lau. So, dan na tante sa, tante, tenga falo so itu barbar ba molo, mega ba balewa para sibayagu. So, da Eri, Tante Subi, Kaka Delindra, Lau. Bapak Putri, ba manö baka so gita gasiwagu ba nono bongi ziwa, mesti ba pale wa mai molo. Ba, aku sino sia ya ka. Lau bale. Ada lagu Tabe'e manö khönia zinunö so ba dödö, Hana Wa Öfuli'ö iŵa'ö. Gitu ya. Laba so. So lagu kawata dania balu bulu di gagu napa ne saya gagu napa. Mantap kawata. Lau. Oke, ya'ahowu. Lau bale saohagölö, ya'ahowu. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. So nasa Notar Waruwu, ya'ahowu Ka, ya'ahowu dalifusöda Notar. Bos Muda Zebua, hewisa duriada Rohi Halawa. Ya'ahowu kaka, ya'ahowu Rohi. Saohagölö, Bang Ahmad Waruwu göi, Fini Sarefa, hewisa duriada, Faruka Gea, ya'ahowu, Ka, hewisa duria, turia si sökhi Faruka. Anjas Laia göi ya'ahowu, dalifusöda Anjas. Tunggu Pembalasan göi. Lau bale Tunggu Pembalasannya, sehat-sehat manö ndra'ugö. Te tatu göna sama dondraha ya'ahowu zi talu luo Ka, mauwu manö zamondrongo radionia si manö ge mbanua ma ba hili nangi ya'ia fefu lau bale saohagölö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Astin Waruwu göi ya'ahowu manö talifusöda Astin Waruwu. Nah, tatu manö tabe'e nasa telepon ndra talifusöda sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre. He sagi na tafondrondrongo sambua zinunö hewisa, Hana Wa Öfuli'ö, ye zinunönia. Lau ya'ami ndra talifusö fefu gofu heza so manö ami, ba sabata ta ba fabali ita ba acara ni'omasi'öda andre, ta baso zura talifusöda Herpinus Lauli ya'ahowu Ka, hadia duria, futa khöda lagu, ba hadia da'a khönia mi molökhö mae na kae, lau bale saohagölö na sehat-sehat manö ita fefu. Ita te Septi Aman Zalukhu, ya'ahowu Ka, hadia duria, turia si sökhi, futa khöda lagu Ka judulnya Ha Te Fangandrömi Ama. Uwawai fefu zi fao ba acara Hadia Duria ba zi ma'ökhö da'a na saohagölö kaka e, saohagölö talifusö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Na tatu manö sae ta'obe manö fefu ndra banuada si no fao ba acara andre, na so zi lö faudu zomasi ami, ba wefaoda ba acara Hadia Duria andre, ba u'andrö webolo dödö ndra talifusöda, fabali ita ma'ökhö, falukha zui mahemolu simane si to'ölö ba acara Hadia Duria andre. Uwawai ita fefu ya'ahowu.